ໄດ້ເດີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ອັນມັນຂວດ ມັນຫຼາຍໂພດເນາະ ກໍເລີຍພາກັນເກັບ ກໍເລີຍພາກັນເກັບ. ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເຂົາເອີ້ນວ່າຄົນຢູ່ເປັນ. ດີກວ່າຖິ້ມຊື່ໆ ແລະເກັບຂາຍ ເທື່ອໜຶ່ງກໍເກືອບເທົ່າ ຈັກເທົ່າໃດຮ້ອຍໄດ໋. ເປັນພັນ ຜູ້ເພິ່ນວ່າໄດ້ເດີ້. ພໍໄດ້ລ້ຽງຄອບຄົວ ລ້ຽງເມຍນ້ອຍ ລ້ຽງເມຍນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ຊຸມ ແລ້ວກໍຊິວ່າ ອັນປັງນີ້ກໍເຕະຕະກໍ້ບໍ່ມີໂອ ອັນເຕະຕະກໍ້ຫຼິ້ນ. ເອົາອີກແລ້ວ ອ້າຍລາວໄປຂາຍຂອງນີ້ເລີຍຈ້າເນາະ ໄດ້ມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະ. ຄືບໍ່ແມ່ນຊິວ່າໄປຂາຍແຕ່ລະເທື່ອນະ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າໄດ້ 200-300 ເດີ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືໄດ້ໜ້ອຍສຸດເນາະ ໄດ້ 500. ປົກກະຕິລາວວ່າໄດ້ 700-800 ພຸ້ນ ໄດ້ອອນລາວວ່າ. ຄືລາວເກັບຂວດຂາຍເນາະ ເພາະວ່າຂວດພວກກິນ ພວກເຂົາຊື້ກິນຫັ້ນນະ ເຂົາຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ກິນ ແລ້ວເຂົາກໍຖິ້ມ. ລາວກໍພາກັນເກັບ ເກັບລວມໆກັນປະມານ 2-3 ອາທິດ ຫຼືວ່າຫາງເດືອນໜຶ່ງເນາະ ລາວກໍໄດ້ປະມານນີ້ຈ້າທຸກຄົນ. ຄົນເບິ່ງ ຖ້ວຍລະ 40 ບາດຈ້າ ເນື້ອເນາະ ເນື້ອສົດໆ ເພິ່ນກໍໃຫ້ພ້ອມ ລູກຊິ້ນ ມີມະລະ ກ໋ວຍຕຽວນ້ຳຕົກຈ້າ ເຕັມຖ້ວຍ. ປາດ ຊື້ມາກິນກັບແຟນ ເນີ້ຍ 40 ບາດທຸກຄົນ ຫາໃສໄດ້. ຢູ່ບ່ອນອອນນີ້ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຍອມຮັບ. ຢູ່ບ່ອນອື່ນໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ຈ້າ? ທາງນີ້ໄດ້ຫຼາຍໆ ກິນຜູ້ດຽວບໍ່ເບິດດອກ ເຕັມຖ້ວຍຂະໜາດນີ້ 40 ບາດ. ນີ້ລະຈ້າທຸກຄົນ ຜົນຂອງການແຮງງານລາວທີ່ຢູ່ປະເທດໄທ ໃຊ້ຊີວິດອິດສະຫຼະ ແມ້ເລີກງານແລ້ວຍັງຫາລາຍໄດ້ພິເສດໄດ້ອີກດ້ວຍ. ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ພີ່ໆ FC ທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບອອນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວຄ່ະ ທຸກຄົນຄ່ະ. ມື້ນີ້ກໍຈະມາອັບເດດເນາະທຸກຄົນ ພີ່ໆ FC ກະອາດຈະເຫັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນວ່າ ກະຈະມີອ້າຍຄົນໜຶ່ງເນາະ ທີ່ເປັນຄົນລາວນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດງານຢູ່ນີ້ຄືຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແຮງເນາະ ປະມານ 10 ກວ່າປີແລ້ວທຸກຄົນ. ແລ້ວຮູ້ບໍ່ ທີ່ວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍັງ? ຄືບໍ່ໄດ້ວ່າຊິມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດອີ່ຫຍັງໃດ໋ທຸກຄົນເນາະ ໜັງສືເພິ່ນກໍບໍ່ເປັນ ຮຽນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນ. ແຕ່ຮູ້ບໍ່ທຸກຄົນ ເພິ່ນເປັນຊ່າງໃນນີ້ໃດ໋ ເພິ່ນເປັນຊ່າງໃນໂຮງງານນີ້ໃດ໋ທຸກຄົນ. ເພິ່ນເຮັດແບບເຮັດຫຍັງເປັນເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ອອນບອກເລີຍວ່າ ຄົນໄທນີ້ຄືເພິ່ນບໍ່ປິດກັ້ນຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ແລະ ເພິ່ນກໍພ້ອມທີ່ຈະສອນໃຫ້ພວກເຮົາອີ່ຫຼີນະທຸກຄົນນະ. ຄືເນາະ ເຫັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນວ່າ ເພິ່ນກໍໄປຂາຍຂອງເນາະ ຄືນານໆທີດອກເພິ່ນຈະຂາຍຂອງ ເວລາອອນກິນນ້ຳກິນຫຍັງ ເພາະວ່າອອນນະຊື້ນ້ຳກິນເນາະ. ບາງຄັ້ງກໍເກັບຂວດເກັບຫຍັງໄວ້ແຍກ ບາງຄັ້ງລາວກໍມີຄົນເອົາໄປຖິ້ມຂະຫຍະ ລາວກໍເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຂວດນີ້ແດ່ ຫຼືວ່າ ຈະເປັນຂວດພວກເປັນຝາເປັນຫຍັງ ເພິ່ນກໍເກັບໄວ້ນະ ກະປ໋ອງ ກະປ໋ອງກາແຟຫຍັງທີ່ວ່າມັນຂາຍໄດ້ ເພິ່ນກໍເກັບໄວ້ເບິດເນາະທຸກຄົນ. ແລະ ລ່າສຸດນະທຸກຄົນເນາະ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳທາງຝັ່ງເຮົາມັນກໍບໍ່ໄດ້ແພງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແພງ ແລະ ອີກຢ່າງເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ໃນນີ້ອະ ຢູ່ກັນແບບພີ່ນ້ອງອີ່ຫຼີ ແຮງງານລາວ ຢູ່ກັນແບບພີ່ນ້ອງອີ່ຫຼີເນາະ ມີຫຍັງແບບ ມີຫຍັງໄດ້ຫຼາຍໆເນາະ ກໍພາກັນແບ່ງກັນ. ຢ່າງເຊັ່ນນີ້ ມື້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມີໝູ່ເນາະ ແບບເຂົາຝາກຂອງມາໃຫ້ນີ້ແຫຼະ ຝາກຂອງມາແຕ່ບ້ານ ຜັກຫອມ ອັນນີ້ກໍເຫຼືອງແຫຼະ ແຕ່ຍັງແຊບເດ້ທຸກຄົນ ຜັກຫອມລາບ ບ້ານອອນເອີ້ນ ດຽວອອນຈະໄປເໜັບໄປ ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ຜັກຫອມລາບ ມີໝູ່ເອົາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກະໜໍ່ໄມ້ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ ແລ້ວກະເອື້ອຍກໍຝາກມາໃຫ້ເນາະ ເອື້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກະໝາກເຂືອເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ໝາກເຂືອນີ້ກໍຄື ໂອ້ໂຫ ຄັນຊື້ກໍ 20 ບາດພຸ້ນເດ້ທຸກຄົນ ຊື້ໃນນີ້ຫຼື 20 ບາດ ຫຼືຫຼາຍບາດຢູ່ໃດ໋. ນີ້ແຊບໆເດ້ທຸກຄົນ ໝາກເຂືອອ່ອນໆ ອ່ອນໆ ທັງນັ້ນເລີຍ ແລ້ວກະອອນຊິເວົ້າສູ່ຟັງວ່າ ມີຄົນຖືກຫວຍເນາະທຸກຄົນ ຖືກລອດຕະລີເນາະ ຖືກລາງວັນທີໃດບຸ ລາງວັນທີໃດ ແຕ່ອ້າຍເພິ່ນກໍເຄີຍຖືກຄືກັນ ອ້າຍທີ່ວ່າເພິ່ນຂາຍຂອງນະ ເພິ່ນກໍເຄີຍຖືກຄືກັນ ເຄີຍຖືກລາງວັນທີ 4 ໄດ້ 40000 ບໍ່ ເພິ່ນກໍແຈກ ແຈກເອັມຮ້ອຍໃຫ້ທົ່ວທຸກຄົນໂຮງງານ. ໂອ້ຍ ບອກວ່າ ໂອ້ຍ ສາທຸເດີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຖືກບ່ອຍໆ ເພາະວ່າເພິ່ນຖືກແລ້ວເພິ່ນກໍພາກັນແຈກເນາະ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນລາວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຮງງານລາວ ຫຼືວ່າຄົນໄທທີ່ເຮັດງານໃນນີ້ ຫຼືວ່າຄົນພະມ້າທີ່ຢູ່ເຮັດງານໃນນີ້ເນາະ, ເວລາເຂົາຖືກ ເຂົາກໍ ຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ມາແຈກ ຄືຄ້າຍວ່າທຳບຸນນະເນາະທຸກຄົນ. ຍິ່ງເຮັດຍິ່ງໄດ້. ອອນເຂົ້າໃຈເລີຍວ່າ ອອນວ່າເນາະ ໃບກະເພົາເພິ່ນນຳມາໃຫ້ ແລ້ວກະມື້ນັ້ນກະເອົາໜໍ່ໄມ້ມາໃຫ້ ອອນກະຕົ້ມໄວ້ເນາະ, ຜູ້ໃດຊິເຮັດຈັ່ງໃດກະກິນເນາະ ເພາະວ່າອອນກະແກງຫຼາຍກະເບື່ອແລ້ວ ໝົກເຮັດຫຍັງກະເຮັດເບິດແລ້ວເນາະ, ມີແຕ່ຜັດໃສ່ໄຂ່ແບບຈັກໜ່ອຍເອົາມາກິນນະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ພວກແຮງງານລາວເຮົາທີ່ຢູ່ໄທອິດສະຫຼະເສລີອີ່ຫຼີເນາະ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຮງງານລາວ ຫຼື ແຮງງານພະມ້າເນາະ ທີ່ວ່າມາຢູ່ໄທ ຄືໃຊ້ຊີວິດອິດສະຫຼະອີ່ຫຼີເນາະ, ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິມີຫຍັງ ເລີກງານມາກະພາກັນເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກິນເນາະ, ບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງທີ່ວ່ານັ້ນດອກ, ພາກັນເລີກງານມາກະເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກິນ, ເຮັດກິນແລ້ວບາງຄັ້ງແບບຫຼາຍໆກະແບ່ງກັນ ເອີ້ນກັນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້, ຫຼືວັນຢຸດກະພາກັນ ເອີຍ ມື້ນີ້ຊິກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະເຮີ້ຍ ມື້ນີ້ຊິກິນກ້ອຍປາເນາະເຮີ້ຍ ອີ່ຫຍັງ ພວກອອນກະພາກັນເຮັດກ້ອຍປາ ຫຼືວ່າຢາກກິນປາເຜົາບໍ່ ຫຼືພັນເຂົ້າປຸ້ນຫຍັງກະພາກັນເຮັດເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະ ເຮົາແບບ ຄືໃຊ້ຊີວິດແບບນີ້ຫັ້ນນະ, ຄືອອນບອກເລີຍວ່າ ພວກອອນ ພວກແຮງງານລາວ ແຮງງານພະມ້າຫຼາຍໆຄົນນີ້ ໂຊກດີແຮງນະ ທີ່ມີປະເທດໄທນີ້ຮັບພວກເຮົາເຂົ້າມາເຮັດງານ ກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາມີລາຍໄດ້ເນາະ. ອອນຄືບອກເລີຍວ່າອອນກໍຄືກັນເນາະ, ອອນກໍມີລາຍໄດ້ທາງ ດີທີ່ວ່າອອນໄດ້ເຮັດຢູທູບນຳ, ອອນກໍມີລາຍໄດ້ທາງນີ້ແດ່ ກໍບໍ່ຫຼາຍ 2-3 ເດືອນ 2-3 ເດືອນ 4-5 ເດືອນໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ກໍ ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍດີກວ່າເຮົາຢູ່ຊື່ໆ. ອອນຄິດວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ, ເພາະວ່າອະນາຄົດພາຍພາກໜ້າຫັ້ນນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ, ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນ. ແລ້ວກໍຄືຊ່ວງນີ້ນະ ອອນກໍ ຄືອອນເລົ່າໃຫ້ຟັງນະທຸກຄົນ, ອອນກະມີນ້ອງເນາະ, ອອນກະພະຍາຍາມບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປໃສ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປໃສ ຢູ່ແຕ່ໂຮງງານ ຫຼືບາງຄັ້ງໄປຫັ້ນໄປນີ້ ກັບຄົນໃນໂຮງງານກະຄອຍອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ເນາະ, ຄອຍອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ ວ່າຫຍັງ ຄອຍເນາະ ຊິນັ່ງບໍ່ ຊິຍ່າງໄປຫັ້ນໄປນີ້ກະ ເອີ ລະວັງເດີ ອີ່ຫຍັງເພິ່ນກະບອກເນາະ, ລະວັງເດີນ ເດີນດີໆນາ ອີ່ຫຍັງ ຫຼືຫາກໄປຂ້າງນອກກະໄປລົດວິນມໍໄຊເນາະ, ເຂົາກໍ ເອີຍ ແບບປົກກະຕິເນາະ ແບບຄົນບໍ່ທ້ອງເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ແບບວ່ານັ່ງມໍໄຊນະ, ແຕ່ຄົນທ້ອງເຂົາກໍຊິອຽງເວລາເຮົາຊິລົງ ອຽງໆໃຫ້ລົງນະ. ແຕ່ຄຸມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນັ່ງເລີຍເນາະທຸກຄົນ, ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປໃສເນາະ, ຢູ່ແຕ່ຫ້ອງ ຄືຍ່າງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ນັ້ນເອງເນາະ, ຍ່າງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ກໍມີຄົນໃຫ້ຂອງ ໃຫ້ຫັ້ນໃຫ້ນີ້ ໃຫ້ມາກິນເລື້ອຍໆເນາະ, ບໍ່ໄດ້ຂາດ. ອອນບອກເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຂາດ ອຸດົມສົມບູນອີ່ຫຼີເນາະ. ອຸດົມສົມບູນອີ່ຫຼີ, ຜົນລະໝອກຜົນລະໄມ້ຄືກັນນະທຸກຄົນ ມາຂາຍໜ້າບ້ານ. ໂອ້ຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເງາະ ເປັນມັງຄຸດເນາະ ລາຄາຖືກໆ, ອອນບອກເລີຍວ່າຢູ່ນີ້ໄດ້ກິນອີ່ມໜຳສຳລານອີ່ຫຼີເນາະ. ແຕ່ບາງຄັ້ງກໍເບື່ອ ກໍມາເນັ້ນນົມມາກກວ່າອອນເນາະ, ຄັນວ່າເບື່ອກັບເຂົ້າກໍເນັ້ນນົມນີ້ນະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ພວກເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າ ຊິວ່າໃຊ້ຊີວິດ ຊິວ່າໃຫ້ທຳໂຕກາງມີບັນຫາເນາະ, ພວກເຮົາໃຊ້ຊີວິດແບບທຳມະດາເນາະ, ມີກໍກິນ ບໍ່ມີກໍບໍ່ກິນ. ແລະ ອີກຢ່າງ ພວກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເງິນຟຸມເຟືອຍ ດີທີ່ວ່າໄດ້ເກັບໄດ້. ແລ້ວກໍພີ່ໆ FC ຄົນໄທກໍຄອຍບອກຄອຍສອນຢູ່ຕະຫຼອດເນາະວ່າ ເອີຍ ພະຍາຍາມຢ່າໃຊ້ເງິນເປືອງເດີອອນເອີຍເນາະ, ພະຍາຍາມອັນນີ້ເດີເນາະ, ພະຍາຍາມເກັບເງິນເກັບຄຳເດີ. ພາຍໃນອະນາຄົດ ພາຍພາກໜ້າ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນນະທຸກຄົນ. ອອນແຄ່ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ, ຄ່າກິນນະບໍ່ໄດ້ເປືອງດອກທຸກຄົນ, ມີແຕ່ຄ່າກອກຄ່າແກັກນີ້ແຫຼະຊິເປືອງເນາະ. ດຽວຈັກໜ້ອຍອອນກໍໄດ້ສັ່ງຊຸດນອກ ຊຸດແບບເດັກນ້ອຍ ຊຸດອີ່ຫຍັງມາອີກ, ໂອ້ຍ ກໍສ່ຳຊິຊື້ແລ້ວ ບັດນີ້ສາລະພັດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຖ້າເບິ່ງນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າເຮົາກະດີແຕ່ວ່າຍັງມີເຫື່ອແຮງເຮັດງານຄຸມື້ ຄຸມື້ເນາະ, ຍັງມີເຫື່ອແຮງເຮັດງານ ຍັງມີງານໃຫ້ເຮັດຄຸມື້ ຖືວ່າໂຊກດີຂອງພວກເຮົາເລີຍນະທຸກຄົນ. ແຕ່ພວກເຮົາມາຢູ່ຫຼາຍໆຄົນກະສາມັກຄີກັນເນາະ, ສາມັກຄີກັນ ມີຫຍັງກະແບ່ງປັນກັນ, ມີຫຍັງໄດ້ ຜູ້ໃດໄດ້ຫຼາຍກະແບ່ງປັນ, ຢ່າງທີ່ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ຝາກຂອງມາ ແຕ່ບ້ານ ໄດ້ຫຼາຍກະແບ່ງກັນກິນນິດໆໜ້ອຍໆ. ນີ້ແຫຼະຊີວິດພວກເຮົາເນາະ, ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິວຸ່ນວາຍ, ໃຊ້ຊີວິດອິດສະຫຼະອີ່ຫຼີເນາະ. ມີຄວາມສຸກຈິງໆເລີຍທີ່ຢູ່ໄທນີ້ນະທຸກຄົນ. ພາສາພາຫຍັງກໍເວົ້າກັນຄ້າຍຄືກັນ, ຄົນມາຂາຍຂອງໜ້າບ້ານກໍເວົ້າຄ້າຍໆຄືກັນ. ໂຊກດີອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ເວລາເມື່ອວັນກ່ອນກໍ ອອນບໍ່ມີເງິນກໍໃຫ້ເຊັນ, ອອນກໍໄດ້ເຊັນນຳເພິ່ນເນາະ, ເຊັນອີ່ຫຍັງ ກ້ວຍປີ້ງນີ້ລະທຸກຄົນເນາະ. ອອນມີແຕ່ແບັງພັນແບັງດຽວ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກນາງເອີຍ ໄວ້ມື້ໜ້າຈັ່ງຈ່າຍເດີ. ໂອ້ຍ ອອນນະ ອອນກໍຍົກມືຂອບຄຸນເພິ່ນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ມື້ຕໍ່ໄປອອນກໍໄປກົດເງິນມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ຖືວ່າໂຊກດີນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ພວກເຮົາທີ່ຢູ່ອິດສະຫຼະເສລີ ໃຊ້ຊີວິດແບບມີຄວາມສຸກ ບໍ່ສ້າງຄວາມເດືອດຮ້ອນໃຫ້ໃຜ ແລະ ຄືພໍ່ນີ້ ພວກເຮົາພູມໃຈອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍໄດ້ມີເງິນ ໄດ້ເຮັດງານ ຕື່ນມາໄດ້ເຮັດງານຄຸມື້ ຖືວ່າໂຊກດີແຮງ. ໂອເຄເນາະ ຈ້ະເນາະ ຄລິບນີ້ອອນກໍຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີຈ້າ. ຂໍຂອບຄຸນພີ່ໆ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຮັບຊົມຮັບຟັງ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຈ້າ. ພົບກັນໃໝ່ EP ໜ້າຄ່ະ. ສະຫວັດດີຄ່ະ.